Adekak lu da apotu odum kotoma adekis kana ice akesi lu da apontos aidar aŋor nu da edounitos kesalakara kanu abu Etop nepepe ka TV East itolot otuturai napeta nu aitala adekis na konye apotu omonyakis eradio lo nepepe ka TV lo aikeun iporoto ikec ne ejaas eŋarenok lukoŋaren kanu aiŋiŋosia na itereikinata kesi kanu aikidiokus na itadan. Ducu etapit aŋor aipu akanarai adekis ana, konye do aiboisit na idar aŋor na nes edit. Kapo nat itadan palisin, mam edolitos kesi. Kapo nat idoutu kesi ipu, ejaun ducu ace aŋor aperenene kwap. Ne mam eyuwara aberu na idout apero kede nukero kwap. Do bo da ejaasi a challenge lo e delivery bed, akapete ni dounata aŋor erai adiope bon. So, ebe ki be aŋor aarei idinyete toma osawa ŋun. Emam ede epone bo iŋarakina aberu adiope. Erai so, to improvise ace akapete bobo anu aiŋarakin aberu adiope. In average paaran, imina so aisidoun like aŋor akany, then kware, imina so aisidoun aŋor akany kware. Edit, ilelebunos aŋor ninton kwap, iyatakin isio aiboisit ne edolit. Naarai imina so eidouni na acepakini bobo, ejai bobo ne ikote eidouni kwei, edit kidioko ibore. Adekis. Iyatakin itadan, iyatakinai aduketa aitida, tetere ejai nejeŋere da, iyapie abe transport ayataŋare. Ekaulo apotu ituŋa lu o Ŋora ocamutu akorakin aokot kanu da ayun aijar naka ituŋa. Encourage them to donate and save life several times. This is the 20th time. Atuŋa na sodit keke. Enapan bera atamaran inane tau. Because I see amera ne etiono konye akuriana na lengo. Aikoro ke sa camu na iko na edonate ŋaokot. It's not bad. Because you never know what will happen oŋaren. Jo daŋ ŋipeŋ ipudakin bobo, keda iŋaŋakin ŋuce. Konye akurian na lemun. Na tamia aŋo maran ŋakuan, konye kopane. Na pakineta. Erai ekosi inono airiamunun ka ituŋa anu aimor edicane nepepe. Apotu da ituŋa nu o Mukura ocamutu aiŋarakin adekak akorakin aokot nepetai asokotoron akwatarei ibore nejokuna. Apotu apedosi alosit aitala adekis ŋin nu o Mukura. Apotu akorakisi ikito nejai Kaler Primary School, osodi Mukura Memorial Secondary School, asodete akorakin bobo ikito nejaas ituŋa da nu o Mukura nu apotu opedosi aitodiar eipud lo adumun ikito anu aira. Naarai erai bobo apelekinet na Etop aitojokar ekuse lo ikwamin da. So edicane lo edukunit Etop ka da akepupok nes enakit Etop radio erai radio lo elosit akere ari naokide ido ebuni aiyatakin aiswama nen ducu naarai erai einono lo Etop ne da erai bon ebe erai lo eradio lo ituŋa iyatakitos ituŋa aijaikin akecepak kwaŋin da inyakari bobo nejaas ituŋa aimor edicane. Aokot kes aijar na ituŋa ido emamei ne egwelanari konye acamun na ituŋa lu o Ŋora akorakin aokot nes ebuni ayuar ituŋa lu ejaas toma adekesia nuegelegela. Godfrey Ojore, TV East, Ŋora.